Mi a kuku kaka. Tata gi mi a karawayo, eh. Tata gi mi a karawayo, mi o kara mi ba. So, Tobi, dene. Ya. Oké. Si, kapten. Den seni gi yu, a na nana no wan de. Den pusu gi yu, a na nana no wan de. Den seni gi yu, a na nana no wan de. Den pusu gi yu, a na nana no wan de. Tangi fo, Jebri Negre taki bri mi de wan de. Tangi fo, bia. Hui! Jebri Negre taki bri mi de wan de. Tangi fo, Jebri Negre taki bri mi de wan de. Tangi fo, bia. Jebri Negre taki bri mi de wan de. Hui! Kudede, kudede. So, wi Jebi kumanti. Wi gado fu gado, pove fu pove, tiba fu tiba, kabra fu kabra. So, kudede. Ade, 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 ade. Tobi, de bebeu, bebeu anga mi ba. Bebeu, bebeu. Bebeu, bebeu. Digala, digala, digala. So, a obi a tochi. A obi a tochi. Wi kapten. Sama de dape? Oké, kapten. Tyai en kon gi mi. Kapten, esi kon. Esi anga ga. Kapten, mi kon. Manboi. Ya. Manboi. Woi, woi, woi. Kapten, kapten. Kapten, manboi doo. Manboi doo, kapten. So, doo. Ja, goedemiddag. Gaani lespeki a mama fu obi a. Ya. Den teki peesi. Manboi, sidon. Sidon, manboi. So, manboi, di boko buka kon miti mi. San a man taki? A man taki a man wani sabi san na problem. Boi, kapten, a no e go gi mi yere, mi e taigi yu yere, a no e go gi mi. Mi e taigi yu yere. Yu no man koti wan luku gi mi, kapten? Wan luku. Seka. So, a so u taki, obi a. Manboi disi kon suku yepi. Den teki frantwortu fu mi ba. Mi ede kon miti mi futu, tye. So, Tobi, tochi en, a tiki fu en. No e tapu. Na problem di a abi. Piki gi mi. A man taki yu abi wan problem dape na gron. Tru yere, boi, orsi yere. Daarom mi kon go luku, want a no e leuk. Ai, mi no man stel a vrouw tapu tevredenheid. Oké. Ma boi, na fu tochi mi noti, ma ala sani mi e si, a tiki fu kon. Serieus, kapten. A kon, èn mi seefi a manenge, luku en manenge, yu á poi tan so. Beti se ini drenka, taki wan sama bodo, meki a deesi. So, Tobi. Ya, kapten. Na oli disi. A mu lobi en fu a tiki fu en. Yefi. Yefi. Oké. Den e damage en dii leisi. Na baka dati, te yu e sende gwe. A poi daai go baka moo. So, mi bun dyodyo, mi bun ankra. So u taki. Ma san na disi, kapten, san mi mu du anga en? Lobi en, lobi en anga. Lobi en anga en. Absoluut. Yes, yu e lobi en. 100. Fu loktu go a gon, loktu gon, loktu gon, gon. Hari en moi, sabi toch? Oké. Oké. Dan kapten, mi kan meki pikin toch? Ma mi no man meki pikin tu. Yu no man meki pikin. No. Boi, bigin lobi disi. Ya. Ma yu no taki a moni pisi. Omeni mi pai, kapten? So, now u o kon bigin. Bika sondro dyomina u no man libi te tapu a goontapu ya so. Dan obi a poti a prijs gi. Tobi, tapu. Luku ya. Wakiti. Mo Steven. Mo Steven dyaso. Wan nanga feifi dusun nanga elo. Ma mi kan meki wan fu la, mi no abi moni dya na mi skin. A so den obi a fu mi wooko. Wi e sende enke bangi. Ma luku, mi na wan tra bangi, dus. A no gi sortu bangi. Abra 6 dei, oké. 6 dei. Aliki. Efu yu 6 dei doo, a no doo, na tapu a leika nen. Ya, mi bun. Kapten. Oh. Hori sre. Den kan sabi taki. A tiki fi yu o kon dii, ma yu e fii mi. San na rekeningnummer fu kapten? 455 455. Oké. San na nen, sortu nen? Kapten. Kapten. Oké, a seni kba. Oké. Yu e si a kaka ya fu en traksel. A tapu na ape. Ya, a doro. Tobi. Ya, kapten. A seni en go gi mi. Manboi, kon gwe. Yu sa piki mi baka. Manboi, kon gwe. Lespeki grani. Ya. Dan mi e si yu baka. Oké. Seti. Thanks, kapten. Eeye. So, Tobi. Ya, kapten. Leti a sigara gi manboi. So. Mi obia fu obia. Mi kabra fu kabra. Mi kebi kumanti, mi tanta masi kumanti. A so un taki. We, omboya. A so un taki. Na nen fu Anana, na nen fu a tata, Keduaman, Keduampon. He, Tobi. Obia so mi ka. Mama de. Pasa go teke gi mi. Ya, kapten. A sigara, kapten. Grani, lespeki a mama fu obia. Manboi. Kon. Manboi, kon. Kon, kapten a wakti. Sidon, sidon, manboi. Sidon. Kapten. Doro. Grani, lespeki na mama fu obia. Sidon, manboi. No. San mi kan yepi, boko buka kon miti mi. Kapten. San ne go, mi libi sefi sefi ya. San ne go? Neks ne go gi mi, neks ne go gi mi. Oké, oké, oké. Mi no e meki moni, mi no e meki moni. A dyomina ne kata fra. So, Tobi. Dan wi o seka en poti. Ya, kapten. Oké. So, Tobi. Dingi, dingi. Bebeu, bebeu, bebeu. Eeye. Ye, bebeu. Mi piki fu gron, mi piki fu loktu, mi piki fu liba, mi piki fu busi, mi piki fu sabana. Ini a nen fu Anana, ini a nen fu a tata, Keduaman, Keduampon. So, luku san e du a manboi disi. So, manboi. Boi de anga fuka. Dan mi si fu. Manboi. Luku woroko. Ma yu de krin kanga bika obia du anga leti. A mama fu obia. Wi o koti a luku. Ma yu á poi lei gi den. Bika efu yu lei gi den, sonten sonten. Den obia a naki puu trowe. Tobi. Den kisi a fu watra gi mi kon koti a luku gi a manboi. Koti na ana, dii leisi. Wan. Tu. Dii. Boi. Soi fa tuutuu obia e woko. Deke fa ya. Efu yu e nyan a sapatiya, yu e nyan a sapatiya. No, kapten. Yu á poi nyan. No, kapten. Tobi, yu e sa taki, a poi nyan sapatiya. Ya pa, sapatiya loktu, sapatiya gon. A boi tan nyan. Oké. Wi o koti a luku. Manboi. Ya, kapten. Mi si fu. So, da efu. Tobi, Tobi, holi, holi, holi. Holi, holi, holi. Ai kri, ai kri, ai kri, ai kri. Manboi. Yu e nyan a sapatiya. No, kapten. No, luku, luku. Luku, ai towe a watra. A obia e towe. Yu e si. Oh, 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 oh. Hey. Luku, a man ya sefi, a be nyan a sapatiya, ma a no poi nyan en moo. Mi no nyan en moo. Oké. Sonten sonten, obia sefi e lafu. Sonten sonten. Lespeki grani. Pisi. Oké. Oké. Tobi. Libe, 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 ai kri, ai kri. Na syen, syen. Ai kri, ai kri, ai kri. Syen, libisama abi syen sonten, sonten. Yu e si. Da wi o seka en poti. Oké. Oké. Manboi. Luku. Ya, kapten. Seka wan obia gi ya. Ma mi o taigi yu. Te yu e seka obia disi, yu á poi nyan a sapatiya moo. Ye. Mi no e nyan en moo. Ye. Ye. Yu kan lafu bika sonten sonten. A man go disi be nyan en tu. Ma taki anga en, a poi nyan en moo. Mi no nyan en moo. Yu e si mi. Oké. Oké. Oké, Tobi. Oké. Oké, kap. Oké, respect. Manboi, den e tosi anu fu yu. Opo, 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 opo. Opo. So. Dan wan sani mi wani taigi. Efu yu e nyan a sapatiya go doo, sani fu yu o waka sakara. Manboi, boko buka go miti en. Sani fu yu o waka sakara. Kono. Sani fu yu e waka safi safi ya. Ne waka so bun ma. Ala sani waka o. Sani fu yu e waka fra fra. O go safi safi. Fra fra. Ye, ye. Yere? Dati kapten taki. So, den e tosi ana. Wan. Tosi, tu. Oké, laatste leisi. Oké, dii, dii, dii. Dii, ye, ye, ya, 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 ya. Holi, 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 holi. Holi en. Hoi. Awa bali, awa bali, awa bali, awa bali. So, so, obia. Kon, manboi, kon. Oké, oké, holi, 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 holi. No, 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 no meki a gwe ete. Oh, oké, kapten. Meki a gwe ete. Oké, kapten. Mi wani sori en wan sani. Aha. Taki, a sapatiya. Hoi, hoi, hoi. Efu yu go nyan a sapatiya go doo, dan yu mu sabi taki sani fu yu no o waka bunu. So, yu wani sani fu yu go, yu wani meki seka moni. Ya, kapten. Boi, sinta, boi. Meki a sinta. Sidon, sidon, sidon. Sidon, sidon. So, dan luku ya. We, Tobi. Ya, ya, kapten. Bon, ka san poi eti mofu. Den damenge. Tobi, damenge leki fa mi ben toki. Dri leisi. Wan, tu. Dri. Hori. Ke. It's not for you. Tyago. Ei. Kapten. A mi, mi pai, kapten. So, moni pisi dan. Poti anu, go poti. Si a 20. Boko buka go miti en, omeni a du? 12.000 euro. Ye? 12.000 euro. Fa yu o du? No, un no e teki moni ini anu. Un no e teki moni anu. Meki, kan meki abra. Fiiri. Feifi, feifi. Meki abra go tapu a bangi. Dobi a euro kan na bangi. Meki abra, meki abra. Meki abra, kapten. Oké. Yu kan go. Ei, ole. Kon, mambo, kon, kon, di waka go. Ya poi dai luku a baka man. Kon, kon, kon. Oké. Kon. Den pasa. Kon. Kapten, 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 kon yepi wi. Piai, piai, wi no sabi. Siki da kondre. Wi no man dresi. Obia da kondre. Wi no man dresi. Kapten, mi doro. Kapten, kon yepi wi. Mi doro, mi doro, kapten. Kapten, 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 kon yepi wi. Piai, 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 wi no sabi. Siki da kondre. Wi no man dresi. Obia da kondre. Siki da kondre. Wi, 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 wi. Akreman boi. Akreman boi. Mi pikin fu gron, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu busi, mi pikin fu sabana. Mi kondre fu kondre, mi obia fu obia, mi kusra maini, mi komopo, kedwa ma kedwa po. Ina nai fa nana, ina nai fa tata, ina nai fa nana. Wi, sinta, sinta boi, sinta, sinta. Ai, ya, den, mi denki eki feri, ya, na problem, mi denki taki a no dan libi moro. Ma bigisma taigi mi taki a o libi langa. Je gaat er lang leven en ik o du. Pa, je gaat er lang leven. Ik sprak net over je. Ik weet het, schat. Alles goed? Ik doe je, hè. Maar dan is aan die zin, aan een spuitje. Schat, luister. Dan gelijk met de deur in huis vallen. Padat, padat, ya, want a sani di mi bro baka ya, so taki moni, yongu. Want mi stress. We gaan geld maken, maar ik heb, we hebben een klein probleempje. Ja. Luister nou, schat. Aha, a sortu, no? Ik heb een klein probleempje. Di mi yere moni, si yu direct, mi feel direct. Ja, schat, luister. Ja, wat dat? A lukuman taki dat ik helemaal geen sapatiya meer mag eten. Ik weet het niet. Mi sabi taki yu lobi kanga den krapi. Mi sabi taki garnalen yu no e nyan, nanga rundvlees. No kanga sapatiya sani. Mi sabi taki sapatiya na wan switi froktu. Sapatiya. Ja, schat, ik weet het, ik weet het. Maar luister, ga je even naar me luisteren? Oké, ik luister. Hij heeft gezegd dat ik helemaal geen sapatiya meer mag eten. Maar luister, ik wil je tegemoet komen. Je moet me tegemoet komen, Pablo. Je weet dat je het goed doet. Ik weet het, schat. Je bent goed bezig. En ik power je in wat je doet. Luister, schat. Wat dat? Waar ik het driemaal 's daags deed, kan ik het één keer per dag doen, ja? Maar waarom? Is het waarom? Je gaat daar, waarom? Ja, maar luister, is voor een korte periode. Maar waarom mag je het niet eten? Luister. Want je likt al je vingers. Ja, schat, ik weet het, maar ik moet het nu iets minder eten, want anders mi no meki a moni moro. Maar het is maar voor een kleine periode. En na die periode geef ik je met TWK. Oké. Ja? Oké, ja, dus efu na fu di na moni, kijk, ik kan het volhouden. Maar ben je zeker dat je het gaat kunnen, pa? Ik ga mijn best doen, schat. Fu meki a moni, wat is beoordeeld. Je gaat je, ja? Best doen om de sapatiyaboom te bekijken, man. Helemaal. En te pakken. Helemaal. Ik lust het niet. Wat is het, ja? Sapatiya.